Heu Biamcha in, Heu Janglen, Heu i Hausapu hin ka thi thi le ka pa Lulhun anin vui. Jangkholen na jachat ham, Lulhun na ga tup kit. Kong hi chan bep ho ka sui diu. Na te na toma ka hek diu. A kiang to langa ho ka tun tho diu. Lei khan na hu hu ne a tho ta le na hu ta. Jangkholen chi chu na ki khen dam a le bora ka kai su va. Lalkhulun te phai lei ja va ho ka the va mu thong in na tho de na ki khen dam. Din tho na ki khen dam mu thong in na ne a di chu na ki khen dam. Mangcha le Kimbiam lai a kon thing le bol hon. O, Mangcha, bai tin na choi a te la, bal tin ti tong. Bai tin. Ka chang seng ka chu tin ni je ka ki nga chu ka bai tin na ti. A sei thei lo lai. Ga sei sau te. Ah! Ah! Bai tin. Vaboi hin Haumin koma, Haumin iti ham? Iti aja jam hala ka lungset che che a ye. Haumin hin, Vaboi kei mang ka thei mong mong tai, ka lungkham mong mong tai. Kha vele chu ki chi do lo yo cha e tin. Kha vele ka lungset na te ka lungkham tai Vaboi hoi chi pen chu ki la da ma. Ni lungset ham iti ong la chom lo lo ka la ki chi do na tin. Chi do loi le tik le ka lungset le tik ne ka lungkham mong mong tai Vaboi kei ma, a ti he ta ta. Sei mi hao. Ka phone a kan se na ti. Ni la ka nau chu bu ne la mal cha me me cha yo ba. Koi til chang na hiu ham ti le. Haumin hin, kei ka ja vam, kei ka ja vam. A ki chan mana chu na ja o he. Na cha te ka se he. Haumin chun, ka ja vam, ka ja vam, Pathen sei. Khalvei thupi ta ina kin na honin. Boi boi ta. Mi nupa kina chu ga adel lut loi chal chu nom lo ka ngai ngai le. Hoi nei va na hung suling me manda pa min bon hel. Vaboi, nangin bon Prime Minister pa min bon hello i cha, manda pa min hi pha se ni dong jing he o. Haumin tu. Ana ki na wan ham ki ti chu manda pa le Prime Minister pa min ki dong. Iti ang ki do on pha na chu ki ong ka ga va lu. Iti chu banga ki na hona iti manda pa min la chi chu na ki do on hai ka. Ipi ba lunghan se le. Manda pa min bon hello e. Tukum laiya school kai ho thu chu ga aseu tin. JCB hung le suti. Ni sa. Ku ham khan hin. Hin thot nin tin. Dammo ha nin tuni chapang ho bel sui di suti. Go van hung thim thim la tuni go ha de hin chapang ho bel sui di suti. Joyce chakap che di suti. Kapilamin dam asai te la suti. Suti chu chu ti hi hi yang ka lo ka lo ka ki zon. Ultrasound suti jong um kit. Ni khan lova ka che lo le kho ta khan min lam dap na sa kit lo ha ka ti. I chi ham. Dap na sa le suti na hi diu. Suti cha tam mong mong jeng in. Free a na kihil pe va hi ja suti jong chu pha khop chi pham na se ga ati kit na. Headmaster pi ham. Hi chan chu hi sa tau te na bang ga sei tam. He nunga thunga. Ha? Ni mat sei tam. Ipi na tia? Mamlen dong, mamlen. Chu chu. Ka zai, ka he the. Hau tiu nu. Mamlen. Mamlen chu chu chu. Nuveinu te nu u cha ho. Amani hi nungah nu le nuveinu ka sa e. Ahung kha kha ho no la mang ase hon cha nga thei mong mong si hon hin. Khanin amang khat aga sei le, ken jong chi jong chu kaman e. Khat in asei kit e, ken jong kajao chu chi jong chu kaman kit. Nungah nu le nuveinu, thim hon no naval be a sen hon tai kati. Amani hi nungah nu le nuveinu hi. Sei di mong mong chu he hon amani hin bon. Akhut adom hon hin nuveinu teni vang chu ti ani ta dom. Hasi umlou hitai, se sem ji la um lai a. Avila che go, iti kakisem di ba ha, ala kasam kalha di ba ha, hepi kakan di ba, iti di ba ha, ati. Lha in, lha in, kati. Iti kisem lang hoi di ba ha, ati. Ana lungkham kei ji. Ha? Thang kile ti pau. Thang kivet bon mel se ko ma ha sin thang kile. Achung khoi ga sei leng ni thang khana chung kanan phai achun Minthang tonin. Ngullen hi kham bal be se na. Hen khel mel jang nom a kideu dot dot ba khun khoto a pana he an pu to dan. Ngulzalen chun apu na chunga chu. Tu kal he kiti hen khel mel ka kipu sa ta lo. A kideu dot dot nen anom. Hita bang mi kipo nom mo he lei si chunga he jong. Kholjang khoto a pana in ge wan pu in ga aphun kit na la. Chun Minthang kon na vo ham tiu la koi jong a kithi a ong cha sun khun i vo o he. A kham kham ja a ko koi mong a kithi poi a ong ta phot khun i khe. Ningkum a chun beauty contest a bol vin mi chun ton na dong mai ja na ne yam ti ho kho se le khat lo lo chu nga le gup chang se chun Minthang khun, ai, pinei din a se ong ke gam no manga a hoi lam kijol a kijol do lel khia. Ami da ko ni lo. Kau ngam chanu ko neo cha khat ni chan be ma hin mai bol a kichi mo le nop dan. A chuti ka yang phan hin anu ha hin i a lo vang vin anom hin. Kam neo ko ko ma to vin. Mai bol a hi vang na nei lo va le business chom khan a thlai in. Nga zai ho them. Milong malcha go ho khu pon lang. Va le le. Mai bol a hin vang na nei poi a tin. A lungdong be sen na hung bi. Mi zan ham khat ki tho, a thlep bi zo lo. Kam neo phat. Kei jong insung mi hi na ka kitim a, ka kitim le la hi tai, ei vang a. Ka vet vet nei. Nga zai lang zo a. Lai siam ta na ti. Ka ni neng nei ko lal ko neng a sao hin na. In khat chal zang a. Ni lha khan hi Lalboi len ho bol dinga koi go na ka ni hi lunghel val ko hi ven ti le. A koi na a nau le. Ka ni hi lunghang ta a po dol chun Minthang hon a zuin. Lal khu niang nang ta lom lom a hi ti pi a sia din. Um ji hin. Tha si na um me. Lung len dom ta ngem lal khu niang i ti lom lom na hi. A nu cha chu ti zol. Ga. Cho ka sei nom. Sei ta ngo hen nga. I piong ki sei da hiti thip zian zun zian. Ka nau mang ko ga sei ngem. Cha chan neo lai hon si sin song jang a khu la ka chi de. Sisi a lungset mong mong na di vem, eiho lungset bang hin. Eihon sana banga i gel u, amaho dinga kol bil ba be. Eihon hui mut dinga jong i phal lo. Sana tabang nga kigel a, pu in na zo le kol bil ba tabang en na gel kha leo mo se de chi da ye nge. Ti se a ke sa cha te ngai lun. Cha ju tan te sei de. Hel nga soi ne ma chu sei.